शिव रौंह्दे उच्चे उच्चे प्हाड़ें, भगतें बी जाई लाए उत्थै गै जैकारे। हिमाचल प्रदेश दे जिʼला ऊना दे तलमेहड़ा च सदाशिव ध्यूंसर महादेव मंदर, जो कि आखेआ जंदा ऐ 5600 साल कोला बी पराना ऐ। द्वापर युग दे टाइम दा इसी मंदर गी गलाया जंदा ऐ। कन्नै गै इसी धौम्य रिशी दी तपोस्थली बी मन्नेआ जंदा ऐ। इस मंदर दे पिच्छें धार्मिक मान्यता ऐ। एह् मंदर पांडवें दे पुरोहित धौम्य रिशी दी तपोस्थली होने दे कन्नै कन्नै पांडवें दे अज्ञातवास दे दौरान बी उʼनें इत्थै तपस्या कीती ही ते इसी बड़ी गै तप जप आह्ली भूमि मन्नेआ जंदा ऐ। मंदर ध्यूंसर पर्वत दे उप्पर ऐ, जो कि शिवालिक प्हाड़ियें ते धौलाधार प्हाड़ियें दे बिच्चो बिच्च ऐ। मंदर दे अग्गें पिच्छें बड़ा घना जंगल ऐ। इस मंदर ध्यूंसर महादेव मंदर दे नांऽ बी जानेआ जंदा ऐ। इस मंदर दे पिच्छें कथा ऐ कि धौम्य रिशी ने ध्यूंसर पर्वत पर भगवान शिव दी तपस्या कीती ही और शिवजी भगवान होरें प्रसन्न होइयै उʼनेंगी आखेआ हा कि ओह् कोई बी वरदान मंगी सकदे न। ते रिशी मुनि आखेआ जंदा ऐ कि कदें बी अपने स्वार्थ लेई तपस्या नेईं हे करदे। उʼनें बी मंगेआ कि जो बी कलयुग च इस ध्योमेश्वर शिवलिंग दी पूजा सच्ची निश्ठा कन्नै करग ते ओह्दी हर मनोकामना भोले भगवान तुस पूरी करगे। ते बदले च उंʼदी तपस्या कन्नै प्रसन्न होइयै साढ़े भोले बाबा होरें आखेआ, "तथास्तु।" शिवरात्रि दे दौरान इत्थै बड़ा बड्डा मेला लगदा ऐ। मंदर दा जीर्णोद्धार कलयुग च स्वामी ओंकारनंद गिरी होरें साल 1948 च कराया हा। आखदे न कि स्वामी ओंकारनंद गिरी होरें गी सुखने च भगवान आए हे ते उʼनें सुखने च एह् जगह उʼनेंगी दस्सी ही। ते स्वामी ओंकारनंद गिरी होरें बड़े जतन करियै इस जगह गी तुप्पी गै लैता। ते इत्थै ग्रांऽ दे जो हैडमास्टर हे उस टाइम पर, उʼनेंगी संपर्क करियै, बड़ी पुच्छ गत्त करियै, अंत च इस जगह गी उʼनें दिक्खेआ ते उʼनें आपूं बी इत्थै बड़े साल तपस्या कीती ते ओह्दे बाद इस मंदर दा जीर्णोद्धार कराया। बड़ा गै खूबसूरत और आत्मा गी इकदम सकून देने आह्ली जगह ऐ। शिव भक्तें गी जरूर पसंद आग एह् जगह। ते आखदे न इस मंदर दा नाम जिʼयां कि सदाशिव ऐ, ते इस मंदर च बी इʼयां गै बझोंदा ऐ जिʼयां कण कण च भगवान भोले, मेरे शिव शंकर हर कण च इस मंदर दे हर नुक्कर च बस्से दे न। शायद तां गै इस मंदर दा नाम सदाशिव ऐ। शिव सदा है, हर जगह पर न, पर इस मंदर पर पुज्जने पर तुस भगवान शंकर दी अलौकिक माया गी जरूर मसूस करगे। बड़ा गै शांतिपूर्ण वातावरण ऐ इत्थै दा, बड़ा गै सकून देने आह्ला। ओम नमः शिवाय।